Buenas yan håfa adai, guåhu si KC ta'lo para guini gi Kuentos-ta Guåhan. Åntes di ta tutuhon, maila' ta hålom ha' gi disclaimer. Machocho'cho' para KUAM, lao todu i bai hu sångan guini yan i opinion-hu este na maisa, taigue i KUAM guini. Siña buente manafa'maolek ya ilek-ña hunggan, dinanche hao, lao nu ti ya-hu na para u taiguini na bånda sa' nu ti taigue gi che'cho'. Lao maila' ya ta sångan ayu na disclaimer. På'go na diha nu para ta kuentusa didide' put este kutturå-ta yan i lengguåhi siha, ya este para ta selebra este i Mes Chamoru, no. Ya-hu na bai ålok na nu gi fine'na måta este para ta selebra på'go na mes. Gi fine'na måta bånda, lao gi todu i tiempo buente gaige gi korason-ta. Maila' ya ta sugon mo'na maseha ti Måtso pat Abrit, maseha håfa na såkkan, or håfa na mes, debi di ta chonnek mo'na magåhet i kutturå-ta. Lao guaha nu kuestion-ña siha ni este i manhobensitu siha ni, ya guaha i bånda-ku este na familia på'go, ayu i mansen hoben ni ilek-ña på'go, håfa na para ta sen chonnek este na klåsen tópiku para i taotao-ta siha? Ya nu, ya-hu na kuestion-ña magåhet sa' i para u fanembilikeru or embilikera ya para u mafaisen håfa na para u taiguini, kalan mås ha nå'i lugåt, no, para ta espresa mås i minalago'-ta para siha. Este kuttura todu i tiempo nu sigi na un chule' ya un tungo' i irensiå-mu, komu magåhet na nu interesao hao guenao nai. Pues sigi gaige gi i mafana'an, that's the key word. Kao guaha interesao-mu para un tungo' i kuttura? Hunggan, debi di u gaige i interesao todu i tiempo. Ayu i ginen hu nanå'gue, ti siña esta un cho'gue mås put ayu. Lao i para mo'na, sa' siña magåhet hågu la'mon ni taimanu para un fåtto guihi na lugåt i para un sugon mo'na i lina'lå'-mu. Sen makkat para ta chonnek mo'na ya para ta fanguentos, ya para ta fanali'e' yan para ta fanafa'maolek sin este i kuttura na bånda ni manginen månu hit mågi. Ya komu un tungo' ginen månu hit mågi, siempre un tungo' mås, ya mås hao tomtom para un komprende, ya para un tungo' para månu hao mo'na. Ya mientras ta såsangan ayu nai, guaha na biahi na ilek-ña, lao håfa na taiguini? Dispensa, siñot. Ni håfa na taiguini, komu un atan i historia tåtte ni puru råsa ayu i manhålom guini para ta fanmakolonisa sa' maolekña lina'lå'-ña kinu hita, manhålom Españot, ya ilek-ña mungnga manfino' Chamoru, yute' ennao na lengguåhi, mungnga ni ayu i kostumbren Chamoru sa' nu savages, ti parehu hamyo yan hami, hami mås manmaeduka, yute' lengguåhen-miyu, tungo' i fino' Españot. Pues un mungnga, mungnga, 500,000 åños na tiempo. Ya manhålom i Amerikånu, ya macho'gue ta'lo i despues håfa i masangåni na Españot. Pues 40 åños na tiempo, manhålom i Chapanes, ilek-ña, no, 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 no. Ti siña hamyo manfino' English, ti siña hamyo manfino' Chamoru, manfino' Chapanes. Pues måkpo' i geran Chapanes, manhålom ta'lo i Amerikånu, yan ayugue na mås ta sen atan magåhet na debi di para ta komprende, no, mås gi English. Manmalalalåtde yanggen man para eskuela, ya tungo' ti siña magåhet para ta, ki manåmko' i taiguenao siha siña sa' put i ginen gof sen båba ayu na gera, ya manmåtto i Amerikånu para na fan na klåsen malabida siha, pinda siña ni para ta mafa'nå'gue gi gima' taimanu manfino' English. Lao guaha na biahi na kalan manmakkat, lao manhålom hit gi eskuela ya i fino' English magåhet fine'nana na ta tungo' gi edukasion na manera. Lao debi di ta hasso lokkue' nai na taotao hit åntes di u fanmåtto i para u fanmakolonisa. Mansen taotao hit, siña buente ta taka' tåtte i lina'lå'-ta para put mit siha na åños na tiempo siha. Pues sen impottånte ni i kuttura na bånda na para un tungo' i lengguåhi na bånda. Ya un tungo', ti sen mappot na saonao ha' i para un afa'nå'gue yan i manhobensitu yan ginen i manåmko', yan todu i manåmko' ni siña ta eduka. Sen ti mappot macho'gue ayu komu todu i tiempo in esprepresa hamyo gi i lengguåhi. Pues taimanu para ta tungo' på'go put este lengguåhi? Taimanu på'go taiguini i doktos-ta ni, taimanu bai hu tungo' taimanu fumino' Chamoru? Bula, bula. Gaige si Doktot Bevacqua ni manmananå'gue, gaige gi University of Guam ni manmananå'gue, the internet, hålom gi internet, bula siha, guaha i dictionary Chamoru, guaha siha nu ayu i Learning Chamoru, guaha siha, sen meggai na ineddas na siña humålom hao ya un tungo' taimanu fumino' Chamoru. Siempre sesso na para ta tungo' ta'lo un biahi para månu hit mo'na. Sa' ni håfa siña ta cho'gue esta ni i manginen månu hit mågi, no? Lao debi di ta na'hålom este gi titanos i manhobensitu, manmamaila' siha, na i kostumbre-ta sa' uniku este kostumbre-ta ni i Chamoru. Ya todu i tiempo i espiritu ni inafa'maolek na atan mo'na ya ayu na sen ta selebra anggen måtto i tiempo. Ti måtto este na diha para un libre ta'lo un diha gi che'cho'. Ti måtto este na diha para un libre ta'lo un diha gi eskuela. Måtto este na diha para i fotmåt na bånda ni para ta selebra. Lao gi minagåhet, debi di ta selebra todu este i Mes Chamoru todu i tiempo. Kada diha un selebra i kutturå-mu, i irensiå-mu, i lengguåhi-mu, i ginen månu hao mågi. Ya yanggen måtto guihi na tiempo ni natural na para ta cho'gue todu i ta chocho'gue entre i inafa'maolek na bånda yan i kostumbre na bånda, pues buente, buente la'maolek mås i tano'-ta para mo'na. Pues ayu na bai hu sångan på'go na talo'åni, bunitu na talo'åni, si Yu'os ma'åse' para i tiempon-miyu. Guåhu ta'lo si Ken Concepcion, buenas yan håfa adai. Esta ki ta ali'e' ta'lo. No puede ha'.